नटू, परेशान हुई गई हूँ मैं तो। देखूँ तो सही, कसी लड़ाई हुई रही है। परेशान करीन धर दी म्हारे। छोरा, छोरा, तू अनमना मत कई बैठ्यो, ने लाड़ी के तो लिया, एक महीना होग्या, पीयर में बैठी है वा। ये बैठो कई, ये कांदा सड़े जा रहा, थारी जी का पाँव, तू लेके आ जा लाड़ी के। अरे दाई जी, मैंने ओकने फोन लगाया तो कि अपना कांदा छाटने आ जा तू तो, तो उन्ने ऐसी बोली, "अभी 8-4 दिन म्हारे लेने मत आओ, बाद में आऊँगा" कई के मैं। अरे 8 दिन तक तो ये कांदा सड़ी जाएगा, घूड़ा पे फेंकना पड़ेगा, कई करे, आते लेके आ। हाँ दाई जी, मैं तो फोन लगा के कूँ मैं थारे लेने आ रियो हूँ घरे। लगा तू ओकने फोन और आज निकल जा, लेके आ जे। मैं ढोर माल होण के पानी पिलानो, म्हारे जाऊँ कुआ पे। कई करूँ यार, अबे मैं ओकने फोन लगाऊँ तो वो अलग चिल्लाए कि मैं अभी नी आऊँ, और यहाँ घरे अलग दाई जी डराए कि तू लेके आ। कई करूँ यार, जाऊँ फोन लगाऊँ ओके। इनको फोन आई गयो, अब इनके कई काम होएगा। हाँ, लेवा वाले लगाई रिया होगा म्हारे। हूँ तो कई नी उठाऊँ इनको फोन। अच्छा। ओह नो! हैं? फोन नी उठा रही? वापस लगाऊँ एक बार और। वापस आई गयो। म्हारे तो नटू ही परेशान करी ने रखी दी। आगो बस्ती में लगे इको फोन को भी। हैं? वापस काट दियो फोन यार, फोन क्यों नी उठा रही यार? यार, असो करूँ, फिर लगाऊँ एक बार और। वापस आई गयो इनको फोन। हूँ यहाँ पीयर में बैठी ने, म्हारे सुखी थोड़ी रेवा देगा ई। हेलो, हाँ, कई हुई गयो? तमारे समझ में नी आई रही कि म्हारा पास क्यों लगाई रिया हो फोन बार बार? अरे, मैं ऐसी कई रियो थो। हाँ, रहने दो तम तो। म्हारे पतो है तम लेवा की बोलोगा म्हारे। ये तो याद है तमारे, हूँ तो नी आऊँ अभी 8-15 दिन। रूंवां हूँ तो म्हारा पीयर यहाँ। Oh no! फोन काट दियो। अरे अबे कई करूँ यार मेरे को यार, यहाँ की दाई जी अलग चिल्ला चोट कर रहे हैं, जा थारी लाड़ी के लेके आ, और ये अलग मना कर रही और फोन काट रही। म्हारे तो असो लग रियो मैंने शादी करके गलती कर दी यार। अरे छोरा, तू लाड़ी के लेवा नी गयो? तो मैं कुआ पे से आगो पानी पिला के, कदे जाएगो? अरे, अब दाई जी से कैसे कूँ कि उन्ने मना कर दी कि लेने मत आओ म्हारे। दाई जी, वो मैं ऐसी कई रियो थो। अरे, के नी, कई उन्ने मना कर दी कई आबा सारू, कि तूने फोन ही नी लगायो है? अरे नी दाई जी, मैं ऐसी कई रियो थो, अभी मैंने फोन लगाया था, ये देखो, अभी 5 मिनट हुए अभी बात करते हुए म्हारे। अरे, सारी बात होगी तो फिर ओके लेवा जाए नी, उब्यो कई? अरे दाई जी, उन्ने वहां से ऐसी बोली कि तम म्हारे नी, अभी 8 से 15 दिन और लेने मत आओ। अरे, कई 8-15 दिन की कई बोले, जब तक तो कांदा ही सड़ जाएगा, वो थारी जी है नी, दोई बाप बेटा के घर से बाहर भगा देगी। भरोसो मत रीजे। तो दाई जी, अब तमी बताओ, कई करूँ मैं? अबे कई करूँ मैं? तोने ही तो माथा पे चढ़ा रखी इनके, देतो दो चार कनपटा में, सूदी हो जाती आगी। अरे तो दाई जी, तम भी तो डरो म्हारी जी से, मैं भी तमारो छोरो होगो। अरे मैं थारी जी से कई भी नी डरूँ, तू जा लेके आ, म्हारे दूध लगाबा जानो कुआ पे। कई करूँ यार, एक बार और फोन लगाऊँ। फोन नहीं उठा रही यार। अरे उठा ले परमेसरी, फोन उठा ले। कई करूँ इना आदमी का मारी, परेशान हुई गई हूँ तो। अच्छा। फिर आई गयो। उठाऊँ तो सही, कई बोले देखा। हेलो। हाँ, कई हुई गयो? अरे मैं ऐसे कई रियो थो परमेसरी, यहाँ घरे आ, थारा हाथ जोड़ू मैं, यहाँ घर में लड़ाई हो रही, कि घर में कलेश करवाएगी तू कई? ओह नो! नटू, परेशान हुई गई हूँ मैं तो। देखूँ तो सही, कसी लड़ाई हुई रही है। परेशान करीन धर दी म्हारे। हूँ भी तो देखूँ, कसी लड़ाई हुई री है घरे। बुलाई ली म्हारे ने। लो, मली गई तमारे शांति। बैरा होण कितरा कितरा दिन तक रहे उनका पीयर। तमारे तो नठी शांति नी मिले, बुलाई ली। अब कां हुई री लड़ाई, दिखाओ म्हारे। अरे थारा हाथ जोड़ू परमेसरी, ज्यादा जोर जोर से मत चिल्ला करी, दाई जी के मालूम पड़ गई नी तो घर में और लड़ाई होएगी। वो जो कांदा था नी, जिनके छाटने के लिए थारे बुलाया था, उनमें से आधा कांदा सड़ग्या था, तो उनके बेच दिया कल ही 2 रुपए किलो के भाव में, बहुत घाटो चल गयो अपने। घाटो चली गयो तो हूँ कई करूँ, तम था नी घर में, बैठे बैठा छाटी देता, म्हारी कई गलती इमें। अरे लाड़ी, वो तमारी गलती नहीं, वो हमारी है कि जो हमने कांदा बोया ना पानी हेड़ियो। उना बाप का पैसा देना, भैंस लाया जेका 50,000 रुपया, कांदा तो सड़गा, कां से दांगा उनके? अरे ससुर जी, चिल्लाओ मती इतरा, पैसा ही तो देना है, समूह उठाई ने दई दांगा तमारा पैसा भैंस का। अच्छा। अरे बेटा, ये 50,000 रुपया उठा लोगा तो भरना तो अपने ही पड़ेगा, कां से दोगा तम? ससुर जी, तम उकी चिंता मत करो, तम लगाओ समूह वाला सर के फोन, जो होएगो हूँ देखी लूंवां टेम पे। हाँ ले रुक, मैं फोन लगाऊँ अभी। हेलो समूह वाला साहब, हाँ, हमारे 50,000 को समूह लेनो हेगो, तो तम कालापीपल गाँव में आ जाओ, रमेश दा का घरे, मैं उनको बालक बोल रियो हूँ। हाओ, हाओ, आ रहे, वहीं रुक जाओ। कब तक आएगा समूह वाला साहब? उई समूह वाला साहब आ गया। आओ साहब, बैठो। रमेश दा तमारो ही नाम है, तमी के चाहिए समूह? हाँ साहब, हमारे ही चाए। अच्छा, तो तमारा घर में कोई लेडीज है? उनका नाम पे मिल जाएगो समूह। हाँ साहब, हूँ है नी, म्हारा नाम से दई दो समूह 50,000 को। ठीक है, मिल जाएगा। तो ऐसा करो, इनके आधार कार्ड और अकाउंट नंबर की फोटोकॉपी लाके दे दो मुझे। ठीक है साहब। हाँ साहब, मैं लेके आऊँ। तू घर में जा और साहब से चाय बना ला। तम जई रिया नी फोटोकॉपी लेवा, तो तमी बनई लाजो चाय। हाँ साहब, मैं कागज लेके आऊँ। ले बहू, जब चाय बना के नी लाए तो मैं ही लाऊं साहब को लाने। जाऊं जदे, ये जाऊं। लो साहब, ये कागज। ले आया? आधार कार्ड, खाता की है नी? ठीक है, यहाँ पे साइन कर दो दोनों कागज पे। ये लो, यहाँ करना है, इधर भी करना है। ठीक है। लो साहब, चाय पी लो जल्दी। लो बहू, चाय पी लो तम तो, तम नी लाई, मैं ही ले आयो बना के। साहब, कब तक डली जाएगा हमारा खाता में पैसा? अभी मैं बैंक में जाके डलवा दूंगा पैसा, पण सुनो, किस्त टाइम टाइम पे भरनी है। अरे हाँ साहब, हम किस्त टाइम टाइम पे भर देंगा। हाँ। नी, नी साहब, भरांगा हम तो। हाँ वही, ठीक है नी? हाँ। चलूँ मैं। टेम से दे दीजिए बस। अरे बाप रे, समूह को सर आई गयो। हम तो फोन भी नी उठाई रिया है यां, ने किस्त भी नी भरी है 2 महीना से। ये रमेश दा यार फोन भी नी उठा रिया, तो घरे आनो पड़ियो आज। रमेश दा ओ, अरे गेट खोलो नी। अरे 2 महीना होग्या यार, तमने किस्त नी भरी, गेट तो खोल दो। कोई है कि नी घरे? रमेश दा ओ, कई यार, जेको डर थो जो हुयो। लगम्मा फोन उठाए तो ठीक है, घरे भी नी मिलिया। अरे बाप रे, यो समूह वालो सर यहाँ भी आई गयो, यहाँ पे पीछो नी छोड़ियो इने। अरे बाप रे, समूह वाला साहब आ गया। अपने 6 महीना होग्या किस्त नी भरते नी भरते। अबे कई करांगा? अरे तम टेंशन मत लो, हूँ देखी लूंवां। अपन तो है नी असो करां, दोई लड़वा लागी जावां तो सर देखी ने भागी जाएगो अपने। चल, तू ये सही बात की, अपन असो ही करांगा। कि कसे नी दे पैसा, अब तम हिड़वा लो इन पे। दो से तीन बार इनका घरे में पैसा मांगबा चल गो, मिलिया नी। वो तो गांव में अपन ने पूछ ली कि कुआ पर है, तो अपन यहाँ तक आगा। कोई इनसे अबे। क्यों भाई, 6 महीने से किस्त क्यों नी भर रहे हो? अरे साहब, हूँ बताऊँ हम क्यों नी भरी रिया किस्त? हम है नी 50,000 की भैंस लई ने आया था, वा चोरी हुई गी। अच्छा। अरे तमारी भैंस चोरी हो गई तो हम कई करां, हमारी किस्त तो भरो बैंक की। अरे साहब, हूँ तो कई नी कूँ, म्हारा आदमी के सूझ नी पड़े, भैंस चोरी करवाई दी इनने। काय से भैंस चोरी करवा दी? घरे तू रहे नी। तम तो है नी ज्यादा चढ़ी चढ़ी ने मत बोलो, रेवा दो। चढ़ चढ़ के मैं बोल रियो हूँ कि तू बोल रही है? तू मान जा देख, नी तो थारे है नी मैं। मानी तो तम जाओ, सर खड़ा है, अगर मैंने तमारे से कई कई दी नी तो फिर मिर्ची लगी जाएगा। थारी तो रे, मैं थारे कई बोल नी रियो, एको मतलब तू चढ़ चढ़ के बोलेगी, आज तो थारा हाथ पग तोड़ना ही पड़ेगा। थारी तो रे, रुक जा, आज थारा हाथ पग तोड़ू मैं सरी मैं। अरे समूह वाला सर, म्हारो आदमी पागल हुई गयो, तमारा हाथ पाँव तोड़ी देगो सर, भागी जाओ। अरे बाप रे, साहब कई के, कई के, एको आदमी पागल होगो। मैं तो कूँ टाइम से भग चलांगा, जान बचे तो फिर पैसा लेवा आ जाएंगा। बैठो जल्दी। क्यों, कसी लगी म्हारी प्लानिंग? भगाई दिया नी मैंने उनके? अरे, थारी प्लानिंग ने तो मजा कर दिया। समूह वाला साहब एक बार में भाग गया। और म्हारे तो असो लगे पूरे गांव में थारी जैसी बैरा नी होएगी।